हेलो दोस्तों, इस चैनल पर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ। आज हमें सीखेंगे हमारी राष्ट्रीय भाषा यानी हिंदी भाषा और हमारी पाइते भाषा। इसीलिए इस वीडियो में बिना अनदेखा करके अंत तक बने रहिए। चले, बिना देर करके इस वीडियो को करते हैं शुरू। प्रमुख, dinmun sang pen. प्रमुख, pawl khat laka lian pen. प्रतिज्ञा, ginom dia. Ginom dia kichiamna. पथराव, suangtang a mi kideng. पार, kan. पक्ष, a sik. पक्ष, a pang. पक्ष, a nawl, thil. पत्र, laithon. पत्र, gelhsa, laikhak gelhsa. पैर, khepek. पक्षी, vasa. प्रकाश, vak, vakna, khovak, nivak. पशु, sa. परिणाम, a ziak. परिणाम, gah suah kilang. प्रेमियों, ngainatute. प्रभात, pha. पपीता, singtangmai. फूलगोभी, ziklum pak nei. प्याज, phulun bulbal sante. फल, theigah. फल, thei. पृथ्वी, khovel. पौधा, singkung neu. पानी, tui. परिचारिका, liam leh damloute kem a, doctor te panpihtu numei. परिचालक, conductor, pitu, makaitu. प्रकाशक, suahtu. पति, zipa. पल, hun. पद, काम, सरकार nasepna, post. परीक्षण, testing. प्रेमी, ngainatu. प्रत्याशी, kitelna khat a dingtu. फूल, pak. पूर्वी, suahlam. पहिया, a pei. पहिया, a lim. पूर्ण, dim. पूर्ण, awnglou. पूरा, kim. पूरा, bukim. पूरा, zou. पूरा, khin. पूरा, vek. पूरा, sipsip. पूरा, kikeu. पेड़, singkung. पुराना, a lui. पुरानी, a lui. पुरुषों, pasalte. पालन, zui. पेंसिल, pencil. फेफड़े, lungtang. प्रशिक्षण, kizilna. पुरुष, pasal. प्रतिशत, percent. पुराने, a lui. प्रधानमंत्री, Prime Minister. पार्थिव शरीर, siluang. प्राप्त, ching. पहाड़ियाँ, mualte. पहाड़ियाँ, tangsangte. पूरे, a pumpi a. पूरे, a vek a. पूरी, a pumpi a. पूरी, a vek a. पहरी, sepaih. पत्थर, suangtang. पापा, pa. पापा, hon suangpa.